وٕچھ میٛٲنیو ٹاٹھیو بچو، تُہُنٛد أزکِس سبقس منٛز خیر مقدم۔ أسۍ چھِ پران سبق کٔشیٖرِ ہِنٛز کینٛہہ پرٛانہِ عمارٕژ تہٕ أزیُک سون عنوان چھُ خانقاہ معلیٰ تہٕ اَمہِ کُے سبق پرو أسۍ اَز۔ تُہۍ پھِرِو صفہٕ نمبر 99 تہٕ أسۍ کرو أزیُک سبق شروع۔ 1493 عیسوی منٛز کوٚر سلطان محمد شاہ سٕنٛزِ خانٛدارنہِ، ییٚمِس صالح موج ناو اوس، پنُن زیور تہٕ داش نداش کٕنِتھ خانقاہ معلیٰ نوِ سرٕ تعمیٖر۔ 1493 عیسوی منٛز اوس ییٚتہِ سلطان محمد شاہ سٕنٛز خانٛدارِنۍ، ییٚمِس أسۍ ونان ٲسۍ سٲری صالح موج، صالح موج۔ تٔمۍ کُن پنُن سورُے زیورات، داش، یہِ کینٛژھا تٔمِس اوس، سُہ کُنُن سورُے تہٕ سُہ لوگُن تَتھ پتہٕ خانقاہ معلیٰ کِس تعمیٖرس اندر تہٕ کوٚرُن اَتھ تعمیٖر۔ اَمہِ پتہٕ گوٚو 1731 عیسوی منٛز یہِ خانقاہ نار لگنہٕ سۭتۍ بیٚیہِ شہیٖد۔ پتہٕ گوٚو یہِ بیٚیہِ تہِ 1731ہَس منٛز نارٕ سۭتۍ شہیٖد۔ مسا مسا آیہِ خانقاہس منٛز موجود تبرُک بچاونہٕ تہٕ مُشکِلی سان آیہِ اَتِکۍ تبرُکات بچاونہٕ، یِم اَتھ خانقاہ معلیٰ ہس منٛز چھِ۔ خانقاہ کرنوو دۄن ؤرین منٛز ابوالبرکات خانن نوِ سرٕ تعمیٖر تہٕ أنٛدۍ أنٛدۍ بنٲونس حُجرٕ۔ تَتھ پتہٕ کرنوو نوِ سرٕ ابوالبرکات صٲبن یہِ خانقاہ معلیٰ تعمیٖر تہٕ أنٛدۍ بنٲونس تِم کُٹھۍ۔ منٛزس لٲگنس ژور مضبوٗط تھمب تہٕ منٛزس تھٲونس مضبوٗط ژور تھمب۔ لبن تہٕ تالوس آس سۄنہٕ ہٲرۍ مِلہِ سۭتۍ اورادِ فتحیہ لیکھنہٕ۔ لبن تہٕ تالوس لیوٗکھُن اتھ خانقاہ معلیٰ ہس اورادِ فتحیہ۔ اورادِ فتحیہ چھِ وظیفن ہٕنٛز مشہوٗر کتاب، یۄس حضرت امیر کبیر میر سید علی ہمدانی رحمتہ اللہ علیہ کٲشرٮ۪ن عطا کٔرمٕژ چھےٚ، تہٕ یۄس ییٚتہِ خصوٗصاً صبح نمازِ پتہٕ پرنہٕ یِوان چھِ۔ ٹاٹھیو بچو، ٲسِن أزِچ اجازت، پگاہ کرو تۄہہِ سۭتۍ بیٚیہِ مُلاقات۔ خدا حافظ۔